In amôr ogni dì o sês une scuvierte, le vuestre dolce metât us fâs jessi libars di pensâ e agjî in trancuilitât e il vuestri amôr al è limpit e maraveôs, compliments. Tal lavôr cirît gnûfs riferiments par vê ideis gnovis, us puartaran a risultâts sodisfacents. Taur, in amôr il passât al à di restâ passât, cjalait indevant e viergêt il vuestri cûr a emozions gnovis. Le lune de vuest us carece il cûr cu le sô lûs magjiche. Tal lavôr o sês un pôc stracs, nie pôre, e je colpe di Saturno che al è un tic dispetôs. Gimui, in amôr le vuestre fuarce interiôr us fasarà vê obietîfs incredibii. Cence visâsi, lis situazions si cjaparan une plee positive. Sì a le complicitât. Tal lavôr moment un tic balarin, cirît di pensâ a ce cuintrimosse fâ. Granç, in amôr lis storiis che nassaran e saran bussadis di Cupido, chês za esistentis invezit e saran consolidadis e careçadis di Esperia. Tal lavôr dait impuartance dome ai progjets che us interessin pal moment e il rest al po siguramentri spietâ. Leon, in amôr il vuestri temperament interessant al è bussât di Venere. Cheste setemane o varês un incuintri speciâl cuntune persone che o vês tal profont dal cûr. Tal lavôr cirît di dâsi da fâ di plui, lis peraulis se volin, i fats invezit e restin. Vergjine, in amôr o amais in cidinôr, le vuestre timidece e je uniche, come obietîf Giove us consee di esprimi i vuestris sintiments. Tal lavôr setemane a l'insegne dai cambiaments, par vualtris novitâts e guadagns. Belance, in amôr lis discussions dai dîs passâts e lassaran il puest a emozions autentichis che us careçaran il cûr. Sì a une cene a doi e a un dopocene vivarôs. Tal lavôr le vuestre professionalitât e je in continue evoluzion. Ocjo però a no calpestâ chei che us vuelin ben. Scarpion, in amôr Venere us consee di osâ e butâsi tune relazion romantiche. Marte, dispetôs, invezit us consee di spietâ un pôc. Le soluzion le vês a puartade di man. Scoltait dome il vuestri cûr, che al è miôr. Tal lavôr impegnaitsi in alc di costrutîf, si sintarês plui apagâts. Sagjitari, in amôr o sês une orchidee delicade e maraveose, il vuestri savê fâ us precede e il soreli tal segno us fâs jessi plui avolgjents dal solit. Tal lavôr setemane un pôc burascjose, imparait a no dâ pês a ce che no us covente. Capricorni, in amôr o vês alts e bas. A voltis o tocjais il cîl cuntun dêt, altris invezit no. Nie pôre, Mercuri e Pluton us carecin l'anime, cussì le felicitât e tornarà a cjapâ pît tal segno. Tal lavôr bêçs al orizont, ma cheste volte ju spindês, in ogni câs e vâl le pene. Acuari, in amôr gnots magjichis par vualtris, Netuno us consee di fâsi careçâ de felicitât in maniere esagerade. Tal lavôr o vês un moment di calme, ma dut somât lis robis e van ben istès. Pes, in amôr pal vuestri tesaur o sês un dolç torment. Lis stelis e brilin cuntune lûs gnove par vualtris. Sì a cualchi folie fûr program. Tal lavôr o vês un bon moment. Osait, si sintarês gratificâts plui dal solit. Chest al jere l'ultin segno de setemane. Us mandi une bussade e us doi apontament a le prossime. Mandi!